अरे थने हवेरो देखी रो, तू कड़ी होश में पड़ी तको यार असो है, कई वई गयो थारे? अरे पाया कौड़ी री टेंशन है, कई बात है यार थने? कोनी यार, 2-3 दन वई गया रे, दस्ता असी खतरनाक लागी कि आखी रात होंदेस कोनी यार। हूँ ने मरोड़ आवे, थोड़ी थोड़ी देर में उठी उठी ने कायो वई गयो हूँ तो। लपांपरो पड़ी गयो यार, अतरी दस्ता लागी गई मने यार। कड़ी में सेरी दीदी यार रोटी मारे। ए वेंडा, इंग्लिशन देवाड़ ले, गोरिया लई ले। अबे का वण तो का इंग्लिशन देवड़े कि नी देवड़े थे? अरे दो दो तीन तीन इंग्लिशन लग गया रे, 500-600 रुपया हो गया इंग्लिशन इंग्लिशन में। अरे दस्ता दस्ता में ना बाके वइज नी रे, ने कुल्ला काणा हो गया, हकरा आई बहुत आई दुखे ना आई बहुत आई दुखे इंग्लिशन ठोकी ठोकी ने। ओ, कई देवाड़े इंग्लिशन, अबार देवाड़ी ने आयो, मन बेवई रूस कोनी काट। गोरी ले ले तो। अबे आको इंग्लिशन देवा लीदो ने फेर और गोरी रो कई रो कारे, हैं? कई ने कोनी दादा वे, असो कई पाउडर रो जाने कई दीदो, असो कड़क इंग्लिशन लाग्यो रे। वा गुमड़ू वई गयो, असो दुखी रो मार तो। मु तो कई क्या मुट्ठी उट्ठी वताड़ूंगा यार, मार तो कड़ी कई करी दू। ने मन तो कई के लागे कि नजर लग गई। हाँ यार, वण दन रोटी खाई रो तो मु। हाँ। ने रोटी खाई रो तो, वण दन बाटिया थी, तो बाटिया मसरा मसरा पण खाई रो, वो आई गयो फट्यो। हाँ, वो आई गयो तो वणी कही है के देखी ले, वणी कही एक नजर कड़ी है। हाँ, फाटो फाड़ दे वो। तो है नी, वणी नजर लग गई मन लागे यार। मु जातरा जातरी करूंगा यार, क्या क्या। नजर लग गई मतलब, है नी? मारे हुत में एक बाबो है यार। हाँ यार, वो बाबो यार, लोका गया था यार, उन्हें एक नंबर काम करियो यार। हाँ, वो पतरी वई गई थी, ने वताड़ने गया था, पतरी वई गई तो कई है, लिकरी गी यार उन्हें। उन्हें बाबा का साला वताड़ दे, सब वताड़ दे वो। हैं? साला यार। कई बात है, थे पेला ने कीधु यार मने, साला यार, कदी साला? हाँ, के मुट्ठी उट्ठी देखे वो, तो एक काम करजे, वणे रे बी लई गया था, घर री मुट्ठी लई गया था, तो थू एक काम करजे, के थू बी लई जे कई के। एक काम करा, मु जाऊँ अबार तलाश करवा ने, है नी? ने फेर मु फोन पे कई दूंगा थने, तो फटाक ते लई ने तू आई जाजे, है नी? के क्या है वो बाबो, मु वताड़ दूंगा। हाँ यार, पर यार अड़ी भी या बात नी वताड़ी के यार, घर री वताड़ो तो मुट्ठी देखे, है नी? ने मारी वताड़ो तो मु कई करूँ, है? मारे घर री तो आपड़े कहता दूरो नूरो लई लान मुट्ठी उतार ला। ने अबे मारे कैसर कई करूँ? मु कई लई जाऊँ यार। एक काम करूँ मु तो, मुट्ठी रुकेगा। अबार दस्ता लागी, 2-3 दिन टट्टी पड़ी है। हो कई के उन्हें कई खंडा खुंडू करी ने भरीन लई लूँ तो। हाँ, मारे अंदर देखेगा क्या। अंदर कई मामलो है। न्यू अलग थी कैसे लई जाऊँ? तो इस तरह काम करूँ, कहूँगा कोनी ने लई जाऊँगा। हाँ यार। अरे, बाबो तो तापी रो, ठंड पड़ गई, अरे, सिंदरन पैर रखे, तापी रो देखा। अबे तापी रो कोनी, यो अड़ी का एक पूजा पाठ है, हाँ। नगे कोनी, हड़का मुंडा ने सब मेल राखे? ये तापी रो के तक वेंडू के? ओ थारी के, तो भूली गयो यार। मुट्ठी लायो के? अने अगर सही कह दूंगा, तो यो मने बकेगा, मने वेंडू समझेगा। कह दूं, हाँ लायो। या कई हाथ में री मारे। कौन हो तुम दोनों? भाग जाओ यहाँ से। अरे महाराज, अरे बाबा जी, आपने पहले कीधु थु ने काले, उन्हें के आदमी लाऊंगा मु, आदमी। तो यहाँ मेरे पूजन पाठ में लाया है, पागल? वहाँ लाना था घर पे। अरे आप मिल्या ही कोनी ने, अरे रे पेट में दुखी रू, मैं कीधु को वताड़ियो पेला, पैसा लायो यो, हाँ, 500 रुपया आपने सड़ावेगा। क्या रे, 500 देना पड़ेगा कि? हाँ भाई, घर रहता नहीं था, 5-50 रुपया देने निपटे देता है। यहाँ स्पेशल इमरजेंसी में लाया तो यहाँ से लेगा। ला दे, जल्दी दे, मुझे समय कम है। अरे क्या जानू, यहाँ बैठू बैठू यो करू ने, तापी रू ने। हो, हो, लायो, लायो, यो लायो। या बाबा जी मारी। आवाज मत कर, गला काट दूंगा तेरा। चुपचाप खड़ा रहे, सब देखता हूँ क्या है। क्यों रे, इस मिट्टी में तो बहुत बड़ी बदबू आ रही है। पेट दर्द हो रहा तेरे को, शरीर से कोई समस्या है? हाँसी बाबा जी, हाँसी कीधु। 2-3 दिन हो गया, पेट घणो खराब है मारो ने लेटरिन लागी री मने। मैं कीधु थू के देख, बाबा जी घणा पोंछाला का आदमी है, हाँ, सब वताड़ दे। हम मिट्टी देख के बता देते हैं, इंसान क्या है, क्या कर रहा है। पण बाबा जी, या तो मिट्टी कोनी है तो। तो क्या है इस पोटली में? अरे, मारे पेट दुखी रह्यो तो, तो मैं कीधु मिट्टी तो क्या ले जाऊंगा, तो मैं कीधु के वा लेटरिन वई वा भरीन लायो हूँ। निकल जा यहाँ से, साला धूर्त, टट्टी लेके आ गया मेरे को। भाग यहाँ से, भाग, वरना तलवार से गर्दन को उड़ा दूंगा। थू, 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 साले, थू, गू लेके आ गया, थू। क्या रे झंडू, थने मुट्ठी लावा रो कीधु, टट्टी लई ने गयो के, पागल है? अरे मारी कई गलती है, बता नी। मैं कीधु के घर रो वे तो मुट्ठी ले जा, मार पेट रो वे तो मार समस्या वई री अंदर तो, फिर चेक कस्ता करेगा, हैं? नगे कोनी, वण दन मु डॉक्टर इलाज कराने गयो तो, तो वणी में मैं सैंपल लीधो तो के लेटरिन का सैंपल लेके आओ। डब्बी भरीन दईन आयो मु तो ने। बापड़ा वणी में तो कई कीधु ने, हैं? इने आड़े हूँ कई की, मुंडा में भर लीधु। अरे वेंडा, वी तो कहे के लेबोरेटरी में चेक करे, यो कई लेबोरेटरी में थोड़ी चेक करेगा, यो तो टोना टोटका करे। थाकी गयो यार, दौड़ता दौड़ता आया, मन तो डर लागी री थी, मैं तो कई ना कई दईन पाड़े वो। कर खाटू खाटू कई वासी रू है रे, यो गोहरी को यार। मने तो नी वासी रू यार, थने वासतु वे, पग खड़ी रह गयो होगा तू। अबे कम पड़ी गयो यार, अबे कर कर थर लिकरी तो नी गी। पासे आलू आलू वई कारण। हाँ तो लिकरी कई, वो पानी लिकरी तो कई, कई है पेट में कई कोनी, पानी है खाली। एक काम कर यार, तू हापड़ा हापड़ू करी ना आ जा यार, अबे मु जाई रो यार घरे यार। काले मला, तू हापड़ा हापड़ू करी ना आ जा, वासी रू आखू खाटू खाटू यार। नी क्यों पटे ठो, खाटू खाटू वासी रू। आड़ा रात कई के सुगंध है तो लिकरता होगा, सेंट नी लिकरता होगा, है नी?